เป็นจังใด๋พี่น้อง น้องมะนาวมื้อนี้รู้สึกว่าสดใสได๋พี่น้องเอ้ยเนาะ เว้าปุ๊บตอบปั๊บ เว้าปั๊บตอบปุ๊บ บ่มีอึ๊ะอึ๊ะอะอะ ยิ้มแย้มแจ่มใสมื้อนี้ โอ้ เนาะ สงสัยได้กินต้มอึ่งพี่น้องเอ้ย ก็ได้อยู่ เพิ่นว่าเนาะ เสียทีแต่ว่าหม้อแบตเสื่อมก่อน เพิ่นว่าเนาะ เบิด พอฝนตกลงมาแฮงๆ แทนที่อึ่งกำลังออก กำลังสิได้กบได้เขียด ไฟเบิดๆ เพิ่นว่าพี่น้อง มันเสื่อมแล้วเนาะ ตั้งแต่ผัวเพิ่นซื้อมาหั่นแหละ โดนเติบแล้ว เพิ่นว่า เออ ก็ได้เสื่อมเบิดสองอัน ฝนตกฟ้าลงแฮงก็บ่ได้ไปก้านนำหมู่ซ้ำ ไปก้านแต่ตอนฝนทันได้ตก ลาวว่า โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ สงสัยอึ่งนี่ย่านบ่ได้กินอยู่เด้อ ซั้นเนาะ เพิ่นได้ไปสั่งเด้เนาะ ครับ ทักทายสบายดีและสวัสดีเอฟซี พ่อแม่พี่น้อง หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะพี่น้อง มาเจอพ่อตู้คำมื้อนี้ เนาะ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ จะพาเอฟซีเนาะ หรือว่าคนที่กำลังติดตามน้องมะนาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เห็นตู้สิทธิ์เพิ่นอัปเดตลงแต่เมื่อวานนี้พู้นแหละเนาะ ทางตู้สิทธิ์เพิ่นได้นั่งคุยกับน้องมะนาวหั้นนะ และเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านเฮาเนาะ บ้านโคกใหญ่ ฝนตกพายุ ป๊าด พี่น้องเอ้ยเนาะ คุ้มเฮือนตู้คำเนี่ย คุ้มเฮือนตู้คำนี่ หลังคาเนี่ยเปิดไปเลย เปิดไปหลายหลังเติบเนาะ ถือว่าพายุมาแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ และบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำจะมาเว้าในมุมมองความเชื่อเนาะพี่น้อง ความเชื่อนี่มันได้ปลูกฝังมาแต่โบร่ำโบราณมาแล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แห่นางแมวบ่ ขอฟ้าขอฝน เฮ็ดบุญบั้งไฟก่อนสิลงไฮ่ลงนา เพื่อให้ฟ้าฝนดีเนาะ และบ้านโคกใหญ่ก็เฮ็ดบุญบั้งไฟแล้ว พอดีจบงามจบเจือ จากที่แดดร้อนเปรี้ยงๆ นี่ก็เกิดพายุฝนตกลมลงมา ตกสองเทื่อเด้เพิ่นว่าเนาะ เทื่อที่สองนี่มาทั้งพายุทั้งลม นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ว่าบ่ให้คนที่เขาเชื่ออิหยังสักอย่างแล้วนะ ให้เขาเชื่อ อยากให้เขาเลิกเชื่อในสิ่งที่อันนั้น จะคือจังซี่แหละนี่เนาะพี่น้อง บ่เชื่อก็เป็นตาเชื่อ บ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ คือว่าหั้นแหละเนาะ เฮ็ดบุญบั้งไฟ บุญแห่นางแมว แห่พรหมเวท ขอฟ้าขอฝนสิลงไฮ่ลงนา ให้ฝนตกชุ่มเย็น คือมาร้อนแท้ แล้วก็ตกลงมาอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้อง แบบว่าเห็นทันตาเลย เห็นทันควันเลยนะพี่น้อง ปัดอิหยังเขาเอิ้นอิหยัง ปัดโป่งปัดเป่าบ่ อิหยังนี่แหละ ปัดโป่งปัดเปอิหยังนี่นะ ตู้คำก็บ่เข้าใจ บ่ฮู้คือกัน ปัดโป่งปัดหยังนี่นะพี่น้อง คือมื้อสุดท้ายปัดโป่งปัดหยังเนาะ แล้วเรียบร้อย แล้วเรียบร้อยแล้วก็ฝนก็ตกลงมาบาดนี้พี่น้อง โอ้ นี่แหละ สิ่งที่เฮาบ่อยากเชื่อก็เกิดขึ้นเนาะ เฉพาะเพิ่นจั่งพาเฮ็ดบุญบั้งฟอกบั้งไฟ เล่นขี้ตอกขี้ตม บุญบั้งไฟ ให้ฝนตกลงมา เทลงมา อย่างชื่ออ้ายพี สะเดิดนะร้องเนาะ เพลงบั้งไฟนะพี่น้อง บุญบั้งไฟนะ เทลงมา ลงมา ลงมา ให้น้ำเฮาพุงเต็มทุ่งหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่นอีหลีพี่น้อง เพราะเพิ่นยังพาเฮ็ดพาทำได้เนาะ เอา ส่วนอันนี้เฮาก็แล้วแต่ส่วนบุคคล ผู้ใดเชื่อบ่เชื่อก็บ่ให้ลบหลู่เนาะ ส่วนตู้คำนี่ก็เชื่อได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเกิดมาเฮาก็เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเพิ่นพาเฮ็ด แล้วก็เห็น บางเรื่องก็เห็นกับตา เห็นทันตา บางเรื่องก็เห็น บัดเดียวนั้นเลยเนาะ บางเรื่องก็บ่มีเกิดขึ้นหยังก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็บ่กล้าว่าสิเชื่อเบิดซุสิ่งซุอย่าง เอา อันนี้มันก็เป็นส่วนบุคคลเนาะ อยู่ที่ผู้ใดที่เคารพนับถือเชื่อบุคคลนั้นก็แล้วแต่ส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ เอา เฮาก็จะพาเอฟซีเนาะ ไปเบิ่งไปชม ตู้สิทธิ์เพิ่นได้นั่งคุยกับน้องมะนาวเนาะ เป็นจั่งใด ฝนตกฟ้าลง ได้กินอึ่ง ได้กินต้มอึ่ง ได้ปิ้งเขียด ปิ้งกบ ตำถั่วแตงคือหมู่อยู่บ่เนาะพี่น้อง เห็นหมู่เอาลงคือมีแต่อึ่ง มีแต่ต้มซั่ว ต้มหยัง โอ้ย จักกบ จักเขียดพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกใหม่ เอ้า จั่งใดกะ เดี๋ยวตู้คำจะพาไปเบิ่งเพิ่นคุยกัน ว่าเพิ่นได้กินนำหมู่อยู่บ่ น้องมะนาว นอนนาเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก่อนไปก็ขอขอบคุณขอบคุณเอฟซีหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม และกดซับสไครบ์ให้เนาะ ขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะพี่น้อง และที่สำคัญพี่น้อง กดเบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามให้ตู้คำแน่เนาะ เพื่อตู้คำมีรายได้เล็กๆ น้อยๆ แหละพี่น้องเอ้ย ไป ถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งชมนำกันเลย ย่านว่าไปก้านตอนมันตก แล้วพอได้กิน ถ้าไปก้านตอนมันตกบ่ได้บ่ ได้อยู่นะ ไฟเบิด มันไฟเสื่อมแล้ว ยังบ่ได้ซื้อใหม่ บ่ ไฟผัวซื้อมามันเสื่อมแล้ว เสื่อมแล้ว เออ สากเบิดมื้อกะไปไต้คราว เดียว จักหน่วยว่าเฮาซื้อมา ว่าสองบ่ คือสอง ตัวสอง อีกหน่วยหนึ่งเด้ อีกตัวหน่วยหนึ่งเด้ซะ น้อยนะ เสื่อมคือกันนะกะ เอาสากเบิดมื้อนี่ไปไต้คราวเดียว แฮนลง แฮนลง มายุ่ม ก็เลยได้ไปอัน ก็เลยได้ไปคราวเดียวเนาะ ไปคราวเดียว พอได้อยู่บ่ ไปก็ได้ พอได้กินนี่แหละ เออ พอได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ อาการตอนมันตกได้ได้แน่เนาะ มันออกเนาะ ได้นะ เวลามันตกมานะพี่น้อง มันตกมาแล้วเขาก็ลงไปก้าน ก้านเนี่ยเขาลงก้านอยู่ห้วยบ่ หรือตามไฮ่นา อยู่ห้วยไฮ่นาก็มี เวลา จุดอยู่ เย็น พอเย็นแน่อยู่บ่ เย็นหน่อยหนึ่ง ถ้าเดียวหนึ่งบัดเดียวบัดหยุดติ พอเลิกมาก็เย็นอยู่ เย็นอยู่บ่ เลิกมาก็เย็น ลินหน่อยหนึ่งเนาะ ลิน สบายดี สบายดีเด้อพี่น้อง พบพ้อกันกับตู้สิทธิ์ กับมะนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่แล้วบุญบ่ได้ไปไสเลยพี่น้อง มื้อนี้ ที่แรกก็ว่าสิไป ก็บ่ได้ไปมะนาวเอ้ย ที่แรกนั้นว่าสิไป คันไปเฮาต้องได้ไปหลายเวียกเด้ เฮาจั่งได้ไปพี่น้อง คันว่าเฮาตั้งใจซะ สมมุติว่าไปเวียกมะนาวนี่ มันบัดน้ำมันรถเฮามันต้องได้ มันได้เติม ไป แล้ว ใช่จังหวัด มันบ่คุ้ม ไปใช่ ที่แรกว่าสิไป ไปถอนเงินออกมาไว้ซื้อข้าว ของป้าเจ้า บ่แม่นเงินข้อยดอก เงินป้าเจ้า แต่ก็จั่งสิไปอันถามมัน แผงโซลาร์เซลล์ตัวน้อย บ่แพง ตัวน้อยคือว่าประมาณ อยู่ราวๆ พันปลายบ่ พัน ประมาณ 1,000 1,500 นี่แหละ ตัวที่ว่าสากโทรศัพท์ได้ เปิดไฟได้ ตัวประมาณส่ำนี้ มันมีแบบว่าตัวเปิดไฟแน่ สากโทรศัพท์แน่ขนาดที่แบบ คันว่าสิไป แต่ของมะนาวมันกะ มันน้ำมันรถคือเว้าแหละ มันบ่ตีงบ่ได้เลยพี่น้อง แต่มันเป็นวันเสาร์บาดนี่ แม่นบ่ วันเสาร์ได้มื้อนี้เนาะ วันเสาร์ มันเป็นวันเสาร์เลย ธนาคารเขานะบ่เปิด สิอธิบายสู่มะนาวฟังก่อน พี่น้องกับเอฟซีก่อนเด้อทุกคน บ่แม่นว่าอัน บ่อันดิ้นรน หรือว่าบ่อัน บ่เอาหูใส่ได้ เอาหูใส่ อยากซอยมะนาว อยากให้มะนาวได้ แล้วมันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ แน่ มะนาว อยากให้มะนาวได้ แล้วมันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แน่ เพราะว่าทั้งพุ้นทั้งพี้ก็พัก ธนาคารทั้งอเมริกาก็พักคือกัน และมันก็เลยบ่ได้ออกไปมื้อนี้ คันออกไปว่าสิออกไปถอนเงิน ธนาคารบ่เปิดแน่ ทางเบิ่งมื้ออื่นนี่กะ มื้ออื่นนี่ก็บ่ได้ไปดอกวันอาทิตย์ มันเป็นวันอาทิตย์เด้ พักผ่อน วันเสาร์วันอาทิตย์ ไปพักผ่อน ไปกะธนาคารเพิ่นบ่เปิด เฮ็ดสิเฮ็ดจะได้ ไปเวียงแล้วได้ส่งกลับมาคืนมาแล้วบ่ ยังบ่ ส่ำนี้เพิ่นยังนอนบ่ลุกดอกส่ำนี้ ส่ำนี้นะ ส่งมา ให้ไปกินชิ้นงัว บ่ไหว มันรถกะแพงนะ ไกลบ่ เป็นกำลังน้อยนะ หางัว น้อย บ่ไกลหรอกพี่น้อง บ้านพีนนี่แหละ ถ้าไปเกรงใจหมู่ ทำไปนะ ไปมันต้องได้ซื้ออันนี้ไปฝากไปต้อนหมู่คือกัน ก็เลยยังกล้าไป ว่าจะได้น้อ มาผู้เดียวบ่มื้อนี้ มาผู้เดียว คือมาผู้เดียว ผัวได้จ้ะ เราย่างเราอะ เราฮ้อนแดดดิ มันแดด มันแดดมันฮ้อนเนาะ ฝนเมื่อคืนนี่ก็ตกประมาณปอกแปก ปอกแปก ปอกแปก นั่นแหละพี่น้อง แล้วก็ลินอยู่หน่อยหนึ่ง มันบัดบ่พอสิแฮง คือบ่ตกมาแฮงแน่ว่า โอ้ย คิดว่าสิตกแฮง คักคักบ่เมื่อคืนนี่ เสียงฝนคักบ่ ไปก้านก็ได้อยู่เขียด ลงไปก้านนี่บ่ แม่น ก้านแต่พุ้นทันได้ตกพุ้น ฝนตกแล้วก็มา เออ ย่านว่าไปก้านตอนมันตก แล้วพอได้กิน ถ้าไปก้านตอนมันตกบ่ได้บ่ ได้อยู่ค่ะ ไฟเบิด มันไฟเสื่อมแล้ว ยังบ่ได้ซื้อใหม่ บ่ ไฟผัวซื้อมามันเสื่อมแล้ว เสื่อมแล้ว เออ ซากเบิดมื้อก็ไปไต้คา เดียว จักหน่วยว่าเราซื้อมาว่า สองบ่ คือสอง ตัวสอง อีกหน่วยหนึ่งเด้ อีกตัวหน่วยหนึ่งเด้จ้ะ นิดหน่อยนะ อ่ะ เสื่อมกันน่ะกะ เออ เอาซากเบิดมื้อนี่ไปไต้คาเดียว แฮนลง แฮนลง มายุ่ม ก็เลยได้ไปอัน ก็เลยได้ไปคาเดียวเนาะ ไปคาเดียว พอได้อยู่บ่ ไปก็ได้ พอได้กินนี่นะ เออ พอได้กิน พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก้านตอนมันตกได้ ได้แน่เนาะ มันออกเนาะ ได้นะ เวลามันตกมานะพี่น้อง มันตกมาแล้วเขาก็ลงไปก้าน ก้านเนี่ยเขาลงก้านอยู่ห้วยบ่ หรือตามไฮ่นา อยู่ห้วยไฮ่นาก็มี เวลาฝนตกลงมาเนี่ย แม่น อยู่ห้วยมี ถ้ามันตกแฮงก็มีอันอึ่ง เออ ตกแฮงนะ เออ เออ ตกแฮงน้ำหลายมีอึ่ง เออ ฮ้อง แซวตามห้วย แต่ก็โคบเอาได้ ติ ตามห้วยตามหนองแม่นนะ มันเป็นอย่างมันอยู่ในไสเนาะ เขียดนี่กบไปเนาะ มันรีบ เขียดซายบ่ จักมันอยู่ไสแล้ว บัดฝนตกมันออกมาหลาย มันอยู่ในถ้ำในฮูบ่เนาะ แม่นน่ะ หากคันฝนเนี่ย จักมาไสที่กับฝนตกนี่ แม่น ฮ้องแซว กบทั้งกบทั้งหยัง งูเด้ หลายงูน่ะ อุ๊ย ออกกินเขียดนะ งูปลา งูหยังนะ พ้ออยู่บ่คืนนี่ หลาย เมื่อคืนนี่เห็นบ่ ไต่เข้าตีน คืนนี่ได้ แม่น เว้าไป เห็น อืม เห็นหลายยั่บ บ่ได้ บ่ได้ ข่อยยอมเด้อพี่น้อง ยอม ยอม เต้นหนึ่งรอบ งูนะ มันเต้นได้บ่จ๊ะ เอ้า มันหัวสักกระเทียมไปแล้ว มันเต้น มันโดดไปติ แม่น เจ้าบ่ได้จับเอาบ่ บ่ จับไปจัง เอ้ย บ่ไหว บ่ไหว พี่น้อง บ่ไหวกันเลย แต่สิบ่ไหวได้เว้าเรื่องงูนี่ ยอม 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 มันอันตราย บ่ได้ใส่เกิบปานนี้บ่ไหวนะ มื้อนั้นมันจะเห็นงูเห่ากินกบ มันเอาบ่ไปเลย บ่ มันเข้าตีรถ ตีรถแท้น่ะ รถเขาถิ่มอยู่อันทาราปู มันบ่ได้เอาบ่ ตัวใหญ่เติบบ่ ใหญ่แล้ว มันหากบ่ได้เอาที่มันย่านจังเนาะ ย่านกบตอด ตาย เลยเนาะ เป่าพิษใส่ มันตั้งคอขึ้นเลย จะใส่เกิบอันนี้บ่ไปก้านนะ เกิบนี่แล้ว เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ เกิบนี่ใส่ไปก้าน อันตราย ไต่งูไต่เข้าตีนบ่ล่ะ ไต่ตีนงูตัวน้อยนะ คันใหญ่เขาก็สิตายไปแล้ว ตัวน้อยก็มีพิษไดมะนาว ตัวน้อยก็มีพิษเด้อ ระวังเด้ หากเจ้าฮู้บ่ หากเจ้าฮู้ว่าตัวใดงูปลา ตัวใดงูอันนั้นบ่ งูปลามันบ่มีพิษเด้อ เออ เนี่ยเจ้าก็เลยบ่ย่าน บ่ย่านปานใด ไต่ไปเรื่อยไปในตีนเลยติ แม่น เกิบมันนี่เด้ เกิบมันนี่มันไต่ไปในตีนนะ ข่อยย่านข่อยแข็งอยู่ข่อยนี่เนาะ บ่ได้ดอก ย่านบ่ย่าน โธ่ บ่มักที่สุดแหละงูนี่ บ่แม่นว่างู หยัง ออกกินเขียดอิ่มฮู้แหละอยู่ เนี่ย คันฝนตกนี่เพิ่นแตกโคกมาได้งูกันเนาะ แม่นแล้ว มันอันเดียวกันพี่น้อง มันเป็นสัตว์แบบเลื้อยคลานอันเดียวกันนะ มันกะจอบคือกันเนาะ เขียดกับกบกับอึ่งอ่อง มันกะอาหารมันได้ เพิ่นกะออกคือกัน งูสิง งูเห่า งูเห่านี่แฮงบ่เว้าแล้วมันออก มันอยู่ในถ้ำในฮู แถวห้วยนี่แฮงหลาย งูลายๆ ได้เห็นนี่บ่ งูลายๆ นะ งูหยังเขาเอิ้นน่ะ งูมันป่องนะ เออ บ่เห็น งูป่อง งูกระทวน บ่เห็นนะ เชื่อพี่ มา ที่มาบ้าน มันป่องนะ เออ บ่เห็น งูป่อง งูกระทวน บ่เห็นนะ อันตรายได้ ระวังได้เด้อ ไปก้านไปหยัง ไปกับผัวบ่คืนนี่ แม่น ไปฮอดไส ไปฮอดไสคืนนี่ ไปฮอดพุ้น ใต้ ยังไปสอนปลาพุ้น ใต้ลงไปอีก ทางไปนาลุงโตพุ้นบ่ บ่ ยังบ่ฮอดพุ้นดอก ฮอดบ่แถววัง น้ำหลาย แถวน้ำหลาย แถวนั้นบ่ได้บ่ บ่ได้ มันน้ำหลาย สิมีแต่พญานาคบ่แถวนั้น จักแหละ งานนั้นยังหลายบ่แถวนั้น น้ำมันหลาย แต่ว่ามีเนาะพญานาคเนาะ มีเนาะแถวนั้นเนาะ จ้ะ แถวนั้นเฮาย่างไปอันน้ำเพียงหน้าแข้งแล้วอะ แถวอันบ่อนนั้นมันเพิ่นไปก่อหินน่ะบ่เพิ่น ก่อดินนะ ยังมีบ่วังแถวนั้นน่ะ น้ำบกแล้ว ขอดลงนะ ฮะ ขอดแล้ว คือว่ายังน้ำหลายซั่นน่ะ หลาย มาอยู่พี้แถวกลางบ้านกระซือแน่หลายนะ เออ แถวนั้นยังมีบ่แถวนั้นน่ะ แม่น สิแม่นยังมีพญานาคเนาะแถวนั้นเนาะ คนกับคนไปก้านบ่กลางคืนแถวนั้น ไปแซวๆ อยู่หออากาศ คืนนี้กำลังไปแต่ละคน น้ำตกแห้งไปกูหันเข้าไปเอาอึ่ง อึ่งมันออกเด้ มันออกแต่ดินทรายพี่น้องเอ้ย ดินทรายแถวห้วย ห้วยแถวใดที่ว่ามันมีดินทรายนี่ แฮงมันออกมาได้เนาะ เออ แต่ว่าเสียดายที่ว่าโคมมันตายพี่น้อง โคมเบิดเพิ่นว่า ไต้เหิงบ่ได้เพิ่นว่า เลยบ่ได้ไปไกลเพิ่นว่า แต่เห็นคนหลายไป คนหลายบ่คืน หลายหมู่อยู่ แต่เว้นเติบเนาะ แม่น หลายๆ เติบอยู่ ได้ห้วยน้อยหนึ่งเนี่ย เอาข้องบ่ไป ถือข้อง ถือข้อง ชวนผัวไปก้านได้พี่น้อง เออ ชมเชยอยู่เนาะ บ่ได้แบบว่าสิเมื่อยก็บ่ได้เติมพลัง บ่ได้หอมแก้มหอมหยังกันดอก บ่ มันฮ้อนได้นอนด้วยหลังคือกัน บ่แล้ว ตอนที่ว่าย่างไปก้านน่ะนะ บ่ หมาตัวนี้ เออ หมาตัวนี้ หมาใหญ่กันนะ เมื่อคืนนี่มาขึ้นจ้องกินตรงเพือ เออ คนยังบ่ได้กินจ้องเอาไปกินพี่น้องเลย หมาบ่แม่น บ่แม่นหมาอยู่เฮือนอีก หมาคนอื่น หมาเสตี้ย สิไล่ฆ่าหัวเพิ่นหนีอยู่ แต่มันฮู้ได้ คันว่าเฮาสิตีมันนี่มันไปแล้วได้ แม่นนะ ต้องบอกเจ้าของแล้วจัดการ มันก็บ่ยอมเมือเฮือน เฮือนมันอยู่โบสถ์ เห็นมันเล่นกันอยู่ เห็นเรื่อยอยู่มันมาแถว กลางคืนก็อยู่นี่ แล้วก็คนกายทางก็มันพามาในเฮือนนี่ไล่กัดขาคนนี่ ไม่ตีมันจะได้ สั่งสอนมันก่อนจะได้ หมาก็ไปนำบ่ไปกลางคืน ไปตัวเดียวคืน มันอยู่หน้าเลยบ่หมาบัดนี้ อยู่หน้า เออ เออ ติดไก่ก็อยู่หน้าเบิดบัดนี้เนาะ เห็นบ่ อันนั้นทีแรกบ่อยากออกบ่นอนอยู่หน้า คนไปก้านก็คืนวันคืนวันอยู่ ก้านบ่ได้กบได้เขียด เขาจับเอาไก่เด้อเมื่อกี้ถือ อันชื่อท่าน่ะไปก้านใกล้ๆ เตียงเลยนี่น่ะ ท่า เพื่อได้ ท่า ไป หัวน้อยแล้วบ่ แม่น อันตรายนะ ระวังได้อันนั้นนะ ก้านใกล้เตียงนะมื้อน่ะ ตัวเอาไก่แน่นะนะ เราบ่ได้เลี้ยงไก่ หากจักไก่เราเอามาได้ใส่ เป็นเอาไก่เราหามาขายเลย ไปเจ้ามายัง ฮัลโหลเจ้า สบายดี โอ้ย แม่เรา เราไปเฮือนแม่เฒ่า โอ้ย เพิ่นเราเอาไปส่ง เบิ่งบัดอันเรามา เฮาสิให้เราโทรหาเจ้าเด้อ โดย ขอบใจ ลูกค้าอยากได้หำ โทรมาถามหำ พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เห็นบ่เนาะ บัดนี้ไก่กะผัดหลายพี่น้อง ไก่หลาย ก็บ่สิจื้อบ่บัดนี้ แจ้งมาผัดมาบ่ได้จื้อเลย เจ้า เป็นจังได๋พี่น้อง น้องมะนาวมื้อนี้รู้สึกว่าสดใสได๋พี่น้องเอ้ยเนาะ เว้าปุ๊บตอบปั๊บ เว้าปั๊บตอบปุ๊บ บ่มีอึอึอะอะ ยิ้มแย้มแจ่มใสมื้อนี้ โอ้ เนาะ สงสัยได้กินต้มอึ่งพี่น้องเอ้ย ก็ได้อยู่เพิ่นว่าเนาะ เสียทีแต่ว่าหม้อแบตเสื่อมก่อนเพิ่นว่าเนาะ เบิด พอฝนตกลงมาแฮงๆ แทนที่อึ่งกำลังออก กำลังสิได้กบได้เขียด ไฟเบิดๆ เพิ่นว่าพี่น้อง มันเสื่อมแล้วเนาะ ตั้งแต่ผัวเพิ่นซื้อมาหั่นแหละ โดนเติบแล้วเพิ่นว่า เออ ก็ได้เสื่อมเบิดสองอัน ฝนตกฟ้าลงแฮงก็บ่ได้ไปก้านนำหมู่ซ้ำ ไปก้านแต่ตอนฝนทันได้ตก ลาวว่า โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ สงสัยอึ่งนี่ย่านบ่ได้กินอยู่เด้อ ซั่นเนาะ เพิ่นได้สั่งเด้เนาะ เอา ก็โอเค พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบอำลาพรากจากพ่อแม่พี่น้องไปเด้อเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ และที่สำคัญพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาให้ตู้คำ แฮงขอบคุณ ขอบคุณยิ่งใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า ท้ายนี้สุดนี้ก็คือสิได้กล่าวคำอำลา ก็คือสิเอ่ยคำว่าสำบายดีและสวัสดีครับ